Spike. Spike. Hallo? Hey. Hoe is 't d'rmee? High five. Die zegt meer. Die zegt, die wil meer. Nog? Ja, dat jammer misschien, hè. Dan weet je waar je op woont. Nog? Spike. Hallo. Hallo. Hey. Hoe laat leven wij? Op, maar zo.